Kebasa ngene basa Nabi. Ihdaru minan nas. Ihdaru salah umatku. Jauhan telu macam sifat dari umatku, basa Nabi. Loh, tulu ite jauhan telu sifat. Telu sifat itu sungai ite jauhan siq Nabi. Pertama-tama al-ulama, wahumul ulamaul ghafilun. Jari umat Muhammad, tetoloqan makam syariat leq atene, teparan arane makam ulama, laguq ie lale-lale lonto. Araq pengajian aku re. Araq pengajian aku si. Araq pengajian aku lah. Nggih lalo kan. Niki termasuk arane dengan saq lale ojok Deside Allah. Pada jauhan sifat model no karena di dalam hati kalimah el. Kalimah nabi. Kalimah el. Kalimah el nike makam i. Tame pegawean at, ateno jadi amalne araq em. Pertama ada teluik to. Kedue ada teluik sa. Ketelu ada teluik tawa. Keempat ada teluik re. Mulai pinter dewasa. Subhanallah. Nike, jadi si kedue arane iman, iman munfasal. Iman munfasal. Pertama beriman jok Deside A. Kedue ade te beriman jok kitab-kitab A. Ketelu ade te beriman jok malaikat A. Keempat ade te beriman jok rasul A. Kelima ada kita beriman jok hari kiamat. Keenam ada kita beriman jok qada qadar Deside A. Allah, ya yang bercerita baru. Jauhan telu macam umatku, kata Nabi. Pertama, wahumul ulamaul ghafilun. Pertama, tiang bareng pelungguh-pelungguh, terutama umi-umi, mami-mami, bapak-bapak, tidak menduduki makam ulama. Agak terpindik. Eraq panji-panji bendera naungan ulama kalau dia besopoq. Tahu tu bin berkuul. Agak tidak pindah. Loh, alhamdulillah berkat ngaji. Laguq mane bahasa nak saya niki baik ya niki leq mudi dah tahu. Pacu itu, leq pacu no, tak ada berada di batu. Wah, kemudian. Sana udah itu doang. Coba. Masya Allah. Udah kulit saya dengan dia teman nggak? Dia rugi. Tiang cerita telu nurta inaq-inaq lah dia. Telu nurta bapaq-bapaq. Pertama sebut arane nurun nafsi ni tahu lah dia. Ie seperlu dunia nur dia. Dia mele kepeng sekediq. Sekediq kejauhan kepeng siq bapaq dia bareng ke sili. Yang bebalu doa tu. Yang bebalu doa tuan guru dikit dan aku dia balu lah. Tak ngaji-ngaji dikit, tak ada balu dah udah pun pilih. Dia tahu disebut tongkat tiap tiga dia ada teparan ilmu tama. Biaran tame dia tame umumi. Oke. Si kedua basa Nabi suruh nasi kejauhan nike siq Rasulullah. Nak terus pertama dia terjadi dengan Islam tu jadi lale. Kedua, wal fuqaraul mudahinun. Dengan saq fakir miskin, ie jari tukang penipu. Masya Allah. Apa kene wal fuqaraul mudahinun? Dengan si fakir miskin, penipu-penipu, jari penipu. Jauh-jauh leq ragan pelungguh pelinggih le tiang adeq ndaq baik tame sifat, sampai sifat jari dengan selapuq golongan kite ni, kite masih jari dengan fakir. Pak? Fakir dalam bidang hal. Hatta insya Allah ade te kaya leq dalem bidang hidayah. Ade te jadi sugih leq dalem bidang hidayah. Hidayah isiq Deside. Niki. Kedua, menimpa leq selapuq leq mudi nike. Ubi leq kotor. Nabi elek elek Nabi tujuan ngaji ibu-ibu. Kita mele bahagia. Mele kebahagiaan di dunia, mele kebahagiaan di alam akhir. Lamun bahagia di dunia, bahagian awak due. Araq langan leq dalem awak te, araq langan leq luah awak te. Lamun cerite tiang leq dalem awak baruq nike. Lamun bahagia leq luah awak te, adeq te bedoe senine, adeq te bedoe semame. Rugi te idup leq dunie ndeq te bedoe semame. Rugi te idup leq dunie lamun ndeq te bedoe senine, semame, senine. Laguq side ndeq termasuk golongan orang rugi. Side tetep bedoe bapaq tiang leq side, dengan side jari dengan ngaji. Ke. Lamun ndeq te bedoe semame, bedoe entan anak mame, ite saq mame, ndeq naraq senine, bedoe entan anak nine misal, entan terbatas entane kanggo ngurut ite, entan asal bawaq jengku ojok bawaq. Entan nike entan kanggo anak te nine jaq ngurut ite. Entan jaq jengku te, anak te mame entan nike entan kanggo ngurut ite. Lamun te bedoe semame, mbe angen te mele urut kaq urut. Ya. Angkaq ie jaq kedengen nopo abi. Lamun araq sayang ne kakaq tiang, langan leq side mame, engkah kanggo urut side entan side kunde ojok bawaq. Lamun araq bapuq mame langan side, mbe jaq mele de urut, mbe mele de peset-peset. No rugi te ndeq bedoe semame, ndeq bedoe senine, no bahagie leq luah awak nike. Siq kedue, adeq te bedoe harte. Tiang yakin pelungguh semua punya. Ndeq te bedoe, ndeq te bau dateng deriki. Side bayah minyak montor, side nyewe Kaisar, side kire selapuqde kadu Honda. Jarang kadu Honda ku abi, jari kadu Honda sendiri. Yang bepedah dua najong dah keduan ku jangan ni. Kaya kok tiang matur, leq pelungguh, ie tampil akhirat niki leq side ni. Lalu saq kadu montor, langan leq Sekotong ojok deriki, tandene ie bedoe beleqan amalne. Ie lueqan amalne. Saq kadu montor langan leq Pesel, langan leq Tegal, langan leq Lembar, langan leq Jembatan Kembar, langan leq Kediri, kadu Honda jugaq punya amal. Laguq lamun saq lekaq ndeq bedoe amal. Ie tonton akhirat. Laguq lamun teleq beleqan pahalene, mangkin beleqan pahalene saq lekaq. Loh, beleqan mode pahale saq lekaq no. Coba, kene kawe wipat dengan Sekotong lekaq, ndeq araq lekaq. Loh kan siq jaoq ne. Laguq rode montorne teitung satu jam. Ngempar kamu side, rit satu jempar. Amalte beramal 1 taun. Beruh due jempar, amalte 1 taun. Ceruh telu jempar, amalte 3 taun, eh, 1 taun. Bukali langan Pelepok jok deriki, pire jempar ngelampah, langan Mesanggok jok deriki, Mesuli jok deriki, serape-rape dikit kadu nae. Lamun dejak ikan sereminan siq Allah Taala, ie kentok pahalene sampe langit Allah. Langan leq dunie niki. Leq pebangkitan mangkin taun jauq juleq. Taun jauq juleq. Ite naraq taun daging toloq ie leq gedeng. Dah, leah-leah ie pade bedoe. Ke. No. No bagian tenang Allah Taala. Maka lamun ndeq percaye, ndeq percaye mangkin jemaah, lamun dah dateng Nabi, ndeq percaye, tatkala kita sakratul maut. Kadang-kadang, sambil melotot niki, side ngumbe, side cerminan hasilne ndeq dateng, jok Pondok Pesantren Darun Nasia. Tono suruh side senyum. Marantan kene kande satu sari di bapak lain. Di ngonde. Araq sambel di bawon batu. Tetu yo kade gatok dari lain. Loh. Ndak tiang pulang. Ya, nggih. Laguq mangkin deh, nek kena ngono. Araq angen di taun es. Araq angen di tepeset. Berapa? Nggih. Dengan soal lain, kalau mandi junub, aru kayu bunut, aru harus mandi junub. Ke? Kan jauh berbeda loh, mangkin berkat ngaji, nawaitul ghusla li raf'il hadatsil haidi. Damun dah nawaitul ghusla li raf'il hadatsil junubi. Perhatikan. Bukan semakin siwah. Apal pelinggih, nawaitul ghusla li raf'il. Nanti tu. Nawaitu sebelum tumpuk sini, buat tancap. No. Masya Allah. Ya, tiang matur leq pelinggih, niki aranna kalimah el. Sebenarnya kerawasan makin kalimah il. Kalimah illa niki ya taoq tokol makam tau. Leq tauhid niki tama amalna araq em. Napi amal sampun niki, pertama mengisbatkan zat Allah. Napi? Mengisbatkan zat a. Neneq kaji muni, ndaraq muni kama. Asik. Ngantuk, kalau coba. Jadi, amal kalimah illa, aranna kalimah illa, aranna tau. Aranna tau. Tau nike ya takluk aranna hake. Ya tokol turunna. Ya basa dengan tasawuf. Namun basa dengan hakikat, taoq tama nyawa leq kalimah el. Kalimah napi? Kalimah el. Dengan tasawuf kena leq kalimah il. Taoq tama aranna tau. Maka tauhid niki tama jokna. Nyawa beramal isiq empat ma. Pertama mengisbatkan el. Iku beda memilu, ya kelebat. Ya kelebat, kemudian kelebat bagi main milu. Bapak-bapak doang tebeli ongkatna. Suaranya padahal tiang suruh ya. Ngai teman suruh ya apal pulahe, ini, kena kita hilang kita. Nggih. Karena nika lagu karena kelebat milu bergetar di dalam at, di dalam napi? Dalam ati. Niki. Pertama mengisbatkan el. Ya taoq tokol makam makrif. Sama ada sembahyang tidak ada tok. Ibadah ta. Ibadah napi? Kejadian tanah itu dari is. Dari is. Isi isino awal Muhammad. Nur Muhammad niki aranna nurani. Napi aranna? Napi? Nah, perlu ada tiang berasal dari en. Yang pada kalimah la nika tama leq kata nur. Kalimah la pertama wujud, kedua kalimah ilaha tama leq nika adalah, napi aranna? Syuhud, manika, kemudian kalimah illa tama nur. Di dalam sembah. Ya, mengenai. Ruh. Sud. Aja toh. Tokol ibadah ta. Jauh ajaran makrif. Makanya ketua gede. Ya, ketua gede. Lueq dengan bingung. Lamun ada pira-pira surat, pira-pira pengendengan, pira-pira ngendeng. Pak Tuan Guru, tulisan, nah, itu semasa-masa kelinci ini, kira Arab yang baca-baca. Niki baca Senin wah sugul, pengajian Senin wah tengah. Lembe kau ada dait, kira. No mbe ada dait, dait pula yang lelong, lelong tu beda saja. Elok sepeda seperti yang dait. Kembali seperti tiang matur niki, kena-kena kan tedorong sepeda. Tak bisa berlari lah niki. Ya. Tapi dorong sepeda, dorong sepeda, niki ta sampai berlari. Unggal pun enak.